Digga meese nu Kafatse televizhiinaa ha'idosondo. Nu saata bona axaaratseni keworiya um'a Woyna betana Admasu Phexiros betan afti dunti. Wobis woddos geytidi bontsidi kiite sumi deners Gobi worade Shaashi qabale de'osendi nashen. Borako fayta qadisen goliri boqe elqis um'i cile tokisko taten um'i kiite sumi den woriya nuri bontseneri Gobi worade Taate Dansabe daaka den. Woba atsenayre katsa erko ma mayta keeta taten daniri gadisso simirqe sheni beshshe gola um'on de'en. Eriribe taata katsa kadisen wobiri beshshe gola imkari de'eneri. Boqe darajen enten enten cile toka yeziko paadane arsisos beshshe miline token disko tokkoseri. Gobe woradiko Shaashi qabale boqe elqisko um'i cile toke boken hammos hamendine ontse wuxxetako wodkari deners besten. Emmos gaatsisko beiseren Shaashi qabale de'ossendiko baare elqako iya imen. Nuuni taataansa inzano uyindarka don taata ontse manka nuuri egoy cile koyis wodhqeqnti intiri inte gijiri inte ko katsa immo serbezi taata nuuri inzano uyindi woba kodobi woshshus. Hantse taata nuur ontse boka nuur kiita taata naisheren nu atsa higge boka naagidoy qay hinzencha kuyis wodhameese wobis doba zakaya. Wobis ontsisi um'os boken disko baari noonin in qabali de'indiko iyako kiitendine habtiko nashen. Nu ganchi shaabi ganchfa nuuni timirtta immos qarkeqnti taatana bishe manka ne baabkone essees ba essosfe taatana isheeris. Essiteezi nu itsiri zurrammus. Eres beiseren Shaash qabale sira askajazi qabale darajen kitittos kiitako nashi wobane wobe naagise bokane taata immos boken hamisi potisiri elqako tisen. Ya inzenten, no babenden woba ibra butsa kamma kay hin dobi wursus. Hante hante enten taata wonen qay wobis kalal naaga wobe shen onako qar kay mitsi zi onako tun kay wobe qari. Hin den korshisko kes kay hin keeta gicca sorko eren inzenten dobe areezi ke sota hante hante ako dobe kay ba wobis naaga kalal naaga de'en. Antsa no besoren inza do ba wobis tokka do antsa toka eri ciidi ankere shifiri shuusha wode saaten miya anker tuchiri ya eza antsa no Biltsigine parten toka ontsisi ya naaga de'en. Wobis taten elqis um'i naagi baariko gaatson woddosi geytendiri obsiri kitittos kiitako mintsi hamoshenchako elqa tisen. Bongi katame aqisoosi Shatti issine daraje timirte keeti astamarendine tamarendine maxaafe irta deners nashen woriya nuri bontseneri Taate Dansabe Attum Dorcayqa daaka hayboto. Timirta tamarsirinne tamariri duga woshkari timirta tamarso sere irta woshtennes woshko goshencha koytisoses Bongi katami astedadere timirte xaafe keeta arsenbe. Bongi katami astedadere sheni de'en Shati issine darajje timirte keet tamarsose astamarendi qay timirte na'en tamare tamariri woshkari wodose irta woshko goshencha timirte na'en maxaafa taten na'endiri onko goshenchane astamarendis marrose maxaafa kayre timirte tamarsa irta woshtennes nashembe. Timirte keetn qay timirte na'endi yeka yeke timirte kiitendis ere irta besha timirte sumi woshdoses timirte na'endi oca gochkesembe. Timirte keetn astamarende gorti qay astamara Keri Wolde Gebreeli donebisi timirte keetn yeeta hammose maxaafendi isise maxaafendi kayriri irta timirte tamarse kiitiri irta woshdoses nashembe. Timirtte keettin tohoy halapmazi astamaara Akilili Beturi baar de'en baarencha donebisi kiitane timirtte keettin bonnose irtendis wotoshencha yeka yeke xaafe keetenden gaatsiti gaatsa gawoshencha maxaafe koppayoses timirtte na'endiri bonnoshenchane bonsoshencha tamaare na'endi gaatsitoshenchane boka imi kiititiri bonnoses irtendis wotoshencha nashembe. Gobi worade goshane bore naagise xaafe keeta bulxis um'e gaatse boka tatise melane melise kiitirikko mini kitita koytusirs nashen. Xaafe keeta illalarifi projektane gija danin qabalendi qa kicisen manka be'osendiri silxana imen. Woriyanuri bonseneri Gobi worade taate danisabe daka hayboto. In madireki dani firqe tosa ga'in worada nantinne aqisane goshane bore nagisane habtisi gaatse kiite xaafe keeta halapmazi Mesen Alamay ambi nuri de'en wostako taten gaatsi melane melise bokendisi kelisiri obten wodiqa obsi adderjajetane issa kadisi kiitutoshencha ilqisen. Mesen Alamay dakane hantse wodiyen um'e boka mankane um'isi melane melisis tatane besa nudan kabe yeziko bulxa immos ontse gaatsa daniri hare silxanis ma'enendi danen ontse elqisi kiiten woshi wuxxetane habtisiri naagisos yezen. Projekta kaliso sabe naazi Aschali Alemayko projekta hizbendiri yeke yeke maadisko ga'iri mirqe sumi deeners nashi eriri gaatso sendi hizba kadisen goliri beshe mirqako naagiso serisko wosako obsen. Silxana bulxis um'ane gaatsa bereji land Yesusi tefasesane tunkutke limatane menno Yesus miyende ma'ane ma'e bokane tatisen silxana xaafe keete kiite atsendi woye baalemoyendiri imisen. Ere silxani dishi gaxarane katamiko angeli shaashi shaddi erencha uufiti qabaliqa berisen siraskajjendine qabalis aqososendiko danen. Silxana potise sumi worade arbutadere xaafe keete halafmazi naazi Akali elqiko silxana maynindiko silxani danen elqisi kiiten besi wuxxeta e boyshencha elqisen. Mesen Alamay ambi silxanis wosti hizbendiqa naagisos iyezako eren silxanako wursen. Kafatse limate maabera Jimmi qirincafa 2017 ente sheni kezinne daraje gamme guba gayen. Guba ko Jimmi Aggare katame sheni tukos Kafatse nayndiko hafte danen. Atum Dorcayqa daka hayboto. Gubaya Jimmine Agare bori katamen dishi kennes Kafatse na'ende gaatsiti gaatse kiitendis nashembe. Kafatse kiite gaatsende xaafe keetin gammeri el'a kiiten wursetse gubayane Jimme qirincafe xaafe keetin 2017 Tophiye ente sheni kiititennes irporta boni kicisi el'a qooditennes ne qoodito shencha laagisembe. Elqendi shiqay limate gaatsendi kiite boke sumi el ga'ine kiite sheni aro shencha boka boka ompi gatsi kari wones danembe. Gubaye madiriki Kafatse zoni mitikile astadadarazine bira kicissose ketin toy halapmazi naazi Dambilashi Nugusi yeke Kafatse na'endi kiita yeka Kafatsen na'ende kiite gaatsatsendine de'en yeka meesa meese ukurenden borde gaatsatsenden tuukembe. Debubu oyafa wodhos qaten Tophiye atsende kilili daara aken goshos gosha akisi goshane keemi aqos atsende may irtisko tatisiri gosha koyto seris nashen. Woriyan tate dansa qadanin Atum Dorcay daka gidisosh. Debubo oyafa wodhos qatin Tophiye atsende kilili shushane xay bura woshi goshese goshen kadisen ma'a kitit kare de'ennes kilile goshane biire ma'e limate ma'e bokki darektere darekterazi naazi Tageli Wondim kilile sheni wanna mellose daara issabe ezi nashat naazi Tageli nashat woysane fayte phooren dishiqay ma'e irta tatuso shencha minine ma'e dugabe ezi nashembe. Daara fayte phoore sheeni tuukkose iire irta oyafe kuchchaane oyafe kuchendis dandayi melloso erbe ezi nashathi mellose sapme zoonende sapme zoonendi gammeri daara mellose zoonabe ezi naazi Taagel nashembe. Kilile sheeni 70,000 kumulqenes goshenda eriqay 1.6 miliyone keesha keeshi qay kaama dano shenchabe ezi nashembe. Naazi Taagel yaaphat wodiye ma'endis kicisa qayne fayta de'en miya keemi aqqosa atsendi qabqaba ma'endis ma'endi ganchko goshencha kicisoshes wosa obsembe. Oyafa wodhos qatin Oome zoni Maaje woredi goshane kuya laagi habti kiitito sere xaafe keetin mitikile goshe bokil halapmazi naazi Termandi Baqali nasheneri gosha xeyti goshose goshane kiititose kiitendi 3,375 boqa daara baqa gosho shenches nashembe. Indi shiqay 147,416 keesha daara baqa tuuko shencha naazi Terman nashembe. Maaje worededi Adikaase qabeli de'en naazi Ermiyas Mokkononi tuumiyeese oori goshe uuche saaminte boqe sheeni daara baqa goshenes nashembe. Melen ma'endis ganchko goshencha kicisiri oori gosha goshose atsende naabti gobtha ga'i kicisiri ezi wosa obsembe. Naazi Gochkesathi Ermiyasi hari qay sina gosha goshatha taariri tuukenneri beshshe gaaxa kaayire gori qaariqa wotten teknolojen gaaththita taari elqa de'embe ezi wosa obsembe. Mesen nu televizhiinaa haydhosondo hansa boniri taanne hafti inti gam'iniriri galatos. Eqennu porgaamene hafti denoti yeza xaafen diggen.